Tơ ƀuôn sang khăp jing mnĭt anei kơ mei kiăng ruă ruê lu mta hăng ta ƀuh tơlơi ƀing Yuăn ñu kram mnêč kiăng čŭp čhur leh dleh dlan prai kơ tơlơi hdĭp kơ ană ƀuôn sang mơ̆ng tơña Dega ta. Yua anăn mĭt wa ah, kơ tơlơi anei kâo kiăng răk ƀiă kơ tơlơi ƀing ngă bruă tơlơi asâo Yuăn kơ ngă kơ ană ƀuôn sang plei pla ta pô. Yua anăn anei lĕ mâo gah anih ñu yap. Hlâo kâo kiăng răk anei lĕ, anăn kâo kiăng ptăk mĭt bang mĭt wa ayŏng adei ƀuôn sang ană mơ̆n. Anăn ñu thŭn ta ih anăn mâo lu ôh. Thŭn tŭ ƀiă đuč, leh tương lai dôk dlông. Yua hiăm pă lĕ kơ mơ̆ng asăp Yuăn ngă kơ ană ƀuôn sang ta, ñu prŭng tơlơi hdĭp kơ ană čar kmar ta. Anăn anei ih thâo mơh hă, bruă ta anei mâo ƀuh mâo sĭt ôh hă. Anăn ñu rup ta ih anei ƀuh klă. Tŭ sơdai đuč măn ƀă anăn ha čô, dua čô dê yơh anăn ñu. Tui mei ƀuh mơ̆ng rup ta ih. Anăn kâo kiăng răk kơ anih ñu yap ƀing ngă bruă asâo Yuăn anăn lĕ ră anei hiăm pă. Đĭng Ksor, plei Bang. Ƀê, xã Ia Bia. Pô ngă klei đăo. Mơ̆ng plei Bang, mơ̆ng plei Bang. Ñu rup ñu mei mâo mĭt wa, săm dăt tơlơi anei mei brei ta ih ƀuh klă leh thâo mĭn. Mei ƀu mâo pơdah rup ôh, tơdah hiăm pă tŏ mơ̆ng anei pnăp dơ̆ng, bi ih ngă ktang msĕ anei mơh. Msĕ hrơi ih ngă hrơi anei, tăm brei. Mei čăm mă rup ih, wăt anăn mâo anăn ih. Leh dơ̆ng mei čăm thưr đĭ. Brei ta ƀar mnuih lăn ala anei thâo. Sa čô, leh dua čô dơ̆ng, leh ha čô dơ̆ng. Jop rmah. Yơh yơh. Ƀê, mei 11, plei Ñu 2, xã Ia Chiă, huyện Ia Grai, ñu pô ngă ktang, kĭ, čih, ngă klei knap mơ̆ng klei đăo, ih ƀuh ƀă. Ñu anei dôk sơdai đĭč mĭt wa, tơdah ih dlăng rup ñu ih ƀuh yơh. Dah mei brei rup anăn. Anăn ñu, ñu anei anăn, anăn ñu ƀu truh, tui kâo đoán thŭn ñu anei lĕ ƀu truh 20 thŭn ôh. 17, 18 thŭn yơh ñu anei. Dŭm drah. Tăp năng dah ñu lu 20, 30 thŭn dơ̆ng anei. Yua anăn tơlơi anei mĭt wa ah, ñu ngă kơ tơlơi anei hiăm pă lĕ. Ñu mĭn mơh hă ană biă ñu. Ñu ƀu mĭn mơh ayŏng adei amĭ ama ñu pô. Yua anăn tơlơi anei kâo mthưr kơ bi bang ană ƀuôn sang ta brei ih kdŭn hĭ, anăm ngă asâo Yuăn ôh. Anăn kâo răk anăn ta ih anei lĕ ƀu kiăng ƀu hil, ƀôdah ƀu kiăng ngă ta ih ôh. Mei răk anăn ta ih anei brei ih thâo plih. Brei ih thâo kdŭn hĭ, anăm ngă prai kơ ană ƀuôn sang plei pla ta ih pô ôh. Yua dah mĭt wa ayŏng adei plei pla ta dôk pă anih dôk mă bruă ta anei. Tơdah ih dôk ngă nanao. Ngă msĕ anei mơh mni pnăp sĭt nik klei hdĭp ta ih. Sang anôk ta ih, ană biă ta ih. Dleh ta pia, ƀu mâo lăn ƀơ̆ng. Ƀu mâo sơi huă. Tŭ jum bruă anei, bruă dih ƀu mâo pô hlei tŭ jum. Săm ră anei ih dôk hŏng Yuăn, ih thâo Yuăn čem ih. Mei thâo klei anei. Săm mơh adŭng pha mta pơkŏn, ti lăn ih nao. Tui kơ anih huyện Ia Grai ta anei. Anăn tơlơi anei mei mrŏ ruê mei kiăng rĭm hrei mông mei mthưr lĕ kơ tơlơi Dega News anei lĕ kiăng ană ƀuôn sang ta thâo plih. Thâo kdŭn hĭ. Anăm ngă kơ ta pô ôh. Yuăn ñu rei mơ̆ng Hà Nội tih. Yuăn ñu ngă ta ta ƀlĕ ôh, Yuăn hŏng ta lĕ yap ñu ta hŏng ñu kẻ thù. Ñu lĕ xâm lược gŭ lăn ala ană čar kmar. Tlei juh ta kyâo ptâo ta ñu sĭ ƀơ̆ng. Ta hŏng ñu ta yap ñu lĕ kẻ thù ta. Săm mơh ñu mă ană ƀuôn sang ta mơh, brei anăn prăk ană ƀuôn sang ta ta ngă dăng ta pô. Ƀơi anei yơh. Knap tap pap ñe yơh kơ mĭt wa, tơdah ƀing ih tui ti anăn, ană mơ̆n. Ƀing ih ƀu mâo tơlơi nuk nua ôh. Mei lu găp mei ră anei, djăp plei djăp anih. Mei ƀu kiăng prai, ƀu kiăng rơram ta ih, mei kiăng pơkra ayŏng adei ƀuôn sang ta, hăng tơlơi êđăp ênang, hăng tơlơi thâo mâo tơlơi mĭn. Mei ƀu djŏ ngă tơ Yuăn mă pơčăm, pơčăm gih, ƀôdah pơčăm gih, ƀôdah ngă sat ih mei mâo. Knŏng mei pơhiăp. Săm mei tơdah mei pơhiăp lĕ, ƀing ih ƀu mơ̆ng ôh. Hiăm pă, ñu mâo hdră lăn pơkŏn, mĭt wa. Ayŏng adei. Ñu mâo hdră, ƀu djŏ lĕ mâo hdră. Tơpul ta pơtô anăn ta. Ơ dăm ơ nô, ih dăm tlĕ, ih dăm knam arăng. Ih dăm brưh mưč kơ arăng, ih dăm tlĕ dăp. Ñu pai ñu phat săm ta kơt ôh ngă sat kơ arăng ôh hŏ. Săm anăn ih anăn ih pơtô tal sa, ñu mŭ tal dua, tal tlâo ih tah yơh. Bruă mơi anei mă bruă kar kaĭ mơh. Mơi pơhiăp anei lĕ ƀing ih ƀu hmư̆ ôh, ƀu gưt ôh, ƀu tui ih hnŏng bruă ih mơh, samơ̆ ih sa tŭ hŏng klei bhiăn. Mơi phat kđi hŏng mă bruă hdră kđi čar. Kơ mơ̆ng tơña Dega ta. Mơi yơh mă hdră anei yơh pơkra kơ ih. Leh mơi pơkra hiăm pă. Ană biă ih, knŏng djuai ih, leh tŭ wă wê lăng. Ană dăm, ană dra ih hiăm pă, ñu mưč kơ ih dơ̆ng. Ih sa čô mnuih ama pơtô mluk mpu ƀơ̆ng asâo Yuăn, ngă asâo Yuăn, ƀơ̆ng prăk Yuăn anăn, ană biă ih ñu kơ ih ƀuh yơh. Ti lăn ih nao. Ih ngă sat ayŏng adei ană plei pla ta anei anăn, thâo ñu đuĕ pơ Kampuchia, đuĕ pơ Thái, đuĕ pơ Mi, đuĕ pơ Prăng. Samơ̆ adŭng pha mta pơkŏn kơ tih anăn, ih ngă sat kơ arăng ti lăn ih nao. Ih nao pơ Yuăn, Yuăn kiăng ih mơh. Yuăn mâo kiăng ih ôh. Čiăng čê ñu tŭ ih ñu hdĭp lĕ yŭng ih đuč mĭt wa, ană môn. Brei ih thâo klă. Anăn kâo kiăng răk anei dơ̆ng lĕ ƀiă klei anei dơ̆ng. Tih Siu, plei Ñu 2, xã Ia Chiă, huyện Ia Grai là công an xã đi gõ những người theo đạo, gõ từng nhà những người theo đạo thu thập thông tin. Ih ƀuh mơh. Tih Siu anai ăt tŭ sa đơi ƀing mơi mĭt wa ayŏng adơi ƀuôn sang. Sa đơi bruă anai anăn tăp năng ñu lĕ ka hmâo bơnai ôh. Tăp năng hmâo bơnai thơ, hmâo bơnai lĕ ha čô ană, dua čô ană thơ anai. Anăn anai cơ hội ñu lĕ Yuăn pia tương lai dôk dlông. Tơdah ƀing ih ngă tơ anai lĕ hiưm pă lĕ lăn ala ih lĕ. Amĭ ama ih ƀu djru ôh, ayŏng adơi ih ƀu gum gôp ôh. Ih nao gôp hăng Yuăn dih, nao ƀơ̆ng nao prăk Yuăn, mñum nao ƀiêr Yuăn dih. Ih lăng lăng amĭ ih ama ih. Tui hăng Tih Siu anai. Yua tơ ih ayŏng adơi, amĭ ama plơi pla ană mon mơi, mơi có quyền bảo vệ. Bruă anai mâo ngă tơ ih ôh. Yua anăn ayŏng adơi ah. Bi păng hdră mơi mdah. Brơi hăng video anai, ƀu djơ̆ mơh hil nĕč. Kiăng brơi tơ ih, mơi pơtă brơi tơ ih, tlâo čô tơ ih ngă bruă công an anai lĕ, ƀing ih khŏm pơdơi. Ƀing ih anăm mĭn ôh lĕ mơi ƀu dưi ngă. Ƀing ñu hiăp đuč lah. Ƀu hmâo pô hlơi ôh dưi pơdjai mơi pơ anai, kŏn hmâo pô hlơi lơi dưi mă mơi pơ anai, mơi dưi ƀu djơ̆ ƀuôn mơi ƀu dưi ôh. Samơ̆ mơi yua hăng tlơi ŭn tŭ. Mơi yua hăng tlơi khăp pap, yua ta ană Jrai pê ta, Yuăn pia djuai hrĕt, dân tộc thiểu số ta. Tơdah mơi ngă brơi tơ ih. Hdŭm čô lĕ ană Jrai pê ta. Yua anăn mơi mâo ngă brơi tơ ih. Mơi knŏng pơhiăp. Ayŏng adơi mĭt wa. Mơi pơhiăp, mơi kiăng tơ ih plih. Mơi mơ̆ yua hăng hlơr, yua hăng ktang ôh. Mơi có thể mơi ƀu dưi ngă, mơi hmâo tơkai tơngan mơi. Ană mơ̆ng tơña Dega ta djăp anih. Tŭ ơ hăng kơ bruă kơ mơi ngă. Samơ̆ ih tĭng ih ngă hăng bruă hăng Yuăn. Ih dôk đih sang Yuăn mơ̆. Yua mơ̆ ih dôk pơ xã dôk pơ huyện pơ tỉnh mơ̆. Ih dôk mơ̆ng ƀuôn ih pô. Ih huă asơi bơnê ƀơ̆ng añăm amĭ ih. Ih ƀuh mơh. Ti lăn ih nao. Yua anăn mơi pơhiăp anăn lĕ mơi ƀu kiăng ngă tơ ih ôh. Brơi ih thâo plih. Thâo tŭ đuăi bi păng bruă thâo ih ngă sat. Yua anăn. Anăn ană ñu tlâo čô anăn lĕ, ñu iâu mă bruă kơ asâo Yuăn anăn lĕ. Ñu ƀuh kơ tlơi prăk yơh. Ƀuh kơ ia tơpai. Hŏk mơak yơh, hiu krăp mŭt kơ gŭ sưng arăng. Hiu poh mang arăng, hiu krăp ƀing tơpul đăo. Ƀing đăo mâo sô. Ayŏng adơi mĭt wa. Mơi ngă ƀing đăo lĕ kiăng thâo krăn Ơi Adai đăo Ơi Adai. Laih dơ̆ng thâo hluh kơ bruă lăn čar Dega ta pô kiă kriê ta pô. Sui thŭn laih, ta dơ̆ng ngă hlŭn arăng ană mon ayŏng adơi plơi pla. Anăm dôk ngă đah pơdơi yơh, dôk ngă asâo Yuăn. Ih ƀuh laih, ană ƀuôn sang ta anai, djăp tring djăp anih. Hĭ đuăi mă bruă čar arăng tăp năng anai sĭ hăp Arab Saudi. Răk anai hrơi anai kâo mlĕ kơ ih, đa ayŏng ih, đa adơi ih, đa mĭt ih, đa wa ih. Đa anŏ ih nao mă bruă Bình Dương, đa mă bruă Đồng Nai. Đa mă bruă Sài Gòn. Đa ngă bruă arăng mâo brơi prăk ôh đa. Lăn ih pih, mă pơtê ih jel, kyâo pơtâo ih koh. Hiưm pă lĕ, tlơi hdĭp kơ ih lĕ. Ih pơmĭn mơh kơ tlơi anai. Ơ ană mon ayŏng adơi pla. Brơi ih pơmĭn glaĭ. Kdŭn yơh anăm ngă asâo Yuăn ôh. Ƀu djơ̆ ih ngă asâo Yuăn ôh ih mâo prăk blơi sang. Ƀu djơ̆ ih ngă asâo Yuăn pơdjai amĭ ama, pơdjai ayŏng adơi ôh, ih mâo asơi huă. Ơi yă ta đưm ƀu mâo ngă asâo Yuăn ôh, hdĭp mơh. Ih lông lăng, huĭ mơi lĕ ƀu djơ̆. Ih lĕ ƀu djơ̆ ôh kâo mă bruă asâo Yuăn ngă công an anai lĕ kâo mâo sang, mâo prăk blơi teh. Ih mâo, ih lĕ mâo đuč săm nă biă ih tlơi pơmĭn ih rŭng pơmă. Hrơi ƀai arăng sčem črơ tơkuih ih, ih ƀu dưi thâo ôh. Nĭt ƀai arăng knŭk kna Yuăn kiăng prai ih, ih ƀu thâo ôh. Hiam biă ih pơdơi ih dôk sang. Dôk mnuih đuč đač ih thâo khăp ih đăo ih dê, laih dơ̆ng ih gum gôp tlơi pơmĭn ih. Hdơr kơ bruă lăn čar ih pô anăn yơh, anăm mă bruă kơ arăng ôh. Mă bruă ih pô. Sat lơi yơh. Ih mă bruă arăng anăn tơ arăng tui hlăk brơi. Mtô ñu ih năng kiă jruah ih ngă asâo arăng. Asar arăng ƀơ̆ng. Ih tơlang, tăp năng tơlang, peh mơh mâo arăng brơi klang ih mkil tơlang anăn. Pô mâo tô ih kiă hlô mnơ̆ng anăn lah. Tơ anăn ñu ta mă bruă arăng. Pơ bruă ih pô, ih mâo mơh hiưm pă bruă đơi kiă ih pô, mă ih ƀu mă ih nao mă bruă Yuăn. Nao pơjing kơ mĭt wa prai ayŏng adơi. Pơ ană dăm ih, ană dra ih ƀrư̆ prŏng tơ lăn ti ñu dôk. Hma ƀai ñu ngă. Jing mơh, ih ngă khua anai, ană biă ih ti ngă khua mơh. Ƀu mâo ôh. Knŏng ih čem boh hlŭng ih đuč. Rnuk cộng sản anai. Ană ih jing mơh ngă khua, ih ƀơ̆ng prăk knŭk kna anăn mâo. Mơh ih lĕ ih rơkơi kơ adih kơ anai pô ană biă ih mâo mơh ngă khua msĕ ih ôh. Ƀu mâo ngă asâo Yuăn msĕ ih ôh. Ih khŏm pơdơi bi păng mĭt wa ayŏng adơi ƀuôn sang. Anăn tơlơi anai hlâo bi mông laih mĭt wa. Mơi hŏk mơak ih kăp lăng kơ mơi mthưr đĭ. Kah anih huyện Ia Grai. Tlâo čô knŭk kna, ƀing ayŏng adơi plơi pla ta ngă asâo Yuăn anăn brơi ih pơdơi. Mơi pơtă kơ tlơi mơ̆ng anih. Ƀuôn Kbưi plơi ta. Huĭ ih lĕ ƀuh mơi ƀuh ih ñu hiăp đuč mă ta. Ñu ƀu dưi ngă kơ mơi ƀu mâo pap ñe. Mơi mâo ling tơhan jing ƀing tơpul djă bruă. Mơi mâo ƀing pô pơkra, tơdah ƀing ih khăng akŏ, ƀing ih ƀu tui ôh. Gưt tlơi phiăn kơ ană ƀuôn sang tơpul ƀuôn hgŭm. Djă bruă prŏng anai lĕ. Mơi či pơkra kiă tui tlơi phiăn.